Ci negak. Ngoyong. Ngoyong. Cang ngecek Gusti Patih malu. Mari. Kaya anu Patih Taskara Maguna tanda benar. Ci ngomong tuh. Oh, adi tawah ci bungut cainé. Wéh, ya nang orang cang adi ci bisu. Tawamu kok campur betul. Cang tolih adi tu. Negak, negak, negak. Oh, negak. Ayo, Man, tangkilin dané Gusti Patih. Nangkilin dané Gusti Patih. Oh, ya malu pelih cang negak, Man. Din tukang kipas-kipas simpatan bungut cang. Sida macam-macam aja mangku tu. Oh. Tawah ci. Héi. Mangku toton paling sinten kerauhan. Adi. Pemesrot Ida Batara lengar tu. Cek, gitu tertutup mantap. Tangkilin, Man. Cara nangkil, cara arja apa cara sendratari? Apa demen-demen cié? Cara arja. Alright. Mamitang lugra. Ngeling, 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 ojo, ngeling, ngeling, ojo, ngeling, ojo. Benar, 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 Man. Mamitang lugra sugra ratu titiang dané Gusti Patih. Titiang parekan ratu kasarengin I Lenyu sareng I Sami Lungkir. Solin. Hah? Solin. Oh, Sami Lungkir. Sampun prapta lan siaga ri sejeroning pawijilan dané Gusti Patih. Durus mawungu medal dané Gusti Patih. Oh, non iya. Man. Lén kabinawa. Mawibawa sang maraga luwih. It's alright. Apa oret bungut cié? Yé. Sayaga, Man, sayaga, sayaga. Bos, kuang ngerang. Lalu baju cié. Kunang aja. Ungkap. Nasi baju nang. Wong rangsukaken punang dasa aksara metemuang Sang Hyang Wong Kala. Ngiring dané Gusti Patih, iraga musti sayaga. Sayaga. Lés baju cié. Sing dadi ah. Lés ya. Ngiring dané Gusti Patih. Jangan. Oh, nasa risat sating watek putu putih. Anu, dia lumayan. Ari pamijilan sira. Ora ki anu. Yén buat tatuwedanan dané Gusti Patih kadi rasa. Kéngkén? Dojo i manusa, i bebutan sing ada bani. Woi, nyah. Apa buin? Maka parwateken jin sétan, tan wani pada rep sirep, ari pamijilan ira. Oh, sawateké jin sétan pangliakan sing bani kén dané Gusti Patih. Au. Yén pisaga tetep amah. Iya, aduh. Mawas kesih sira Hyang sinembah lawan sira Rakryana Patih. Dumugi suéca Hyang Sesuunan, pemekas Hyang Pramakawi ané kasiwi bilang semengan, angkal ada sang pandita ngelaran ané madan Nyurya Séwana patut kamargiang bilang semengan. Ritatkala raga inget. Oh, gitu. Au. Yén sing inget. Yén sing inget. Au. Nah, sampai dia malu. Ngaé patut-patut dané Gusti Patih. Iya, terus, terus. Terus, Gusti Patih. Luwes ngerengu paricarakanku, peparkerawan sira Rakryana Patih. Sugih. Patut titiang. Kenaning pariatna. Ainggih, titiang wantah sayaga, yén sajeroning pamedalan dané Gusti Patih, titiang sareng nyaman titiang wantah siaga ngiring amenang kadi pamargin dané Gusti Patih. Durus, durus, durus medal, Ratu. Pulang. Lén kawan temen kawibawané sang maraga luwih. Wow. Boléh ci nama gejereng. Wah. Oh. Do cing leng-leng. Jadi lelen. Noah. Jumlahan tangkil, jumlahan tangkil. Iya, kéngkén nyaman cainé tuh? Biasa tuh. Ipun nak kena asam urat. Adi asam urat? Angkat. Iya ngelah sakit sanget dulu ya. Asam urat kasarengin kencing manis. Yang pada. Nggih. Melah aja tangkil. Ya, burung. Yang. Ayo, kita nunaneng varian dari bau jelani. Inggih. Sing dadi sing leng-leng, ring sepuh. Inggih. Dané Gusti Patih. Terus. Bangun. Bangun. Ngiring dané Gusti Patih. Jemak pajengé. Oh, jemak pajengé. Au. Misi ngaba pajeng. Au. Dija saya nyemak? Tuh, pajeng. Ulu-ulu si cang. Jemak. Ci nyemak. Bersiap. Selamat pagi, Cikgu. Wih, cang dadi guru nah. Selamat pagi, anak haram. Oh, misi gitu, Nel. Ci si ngorin, san. Mamitang lugra titiang, dané Gusti Patih. Man, pang mawibawa linggih dané Gusti Patih, lan iring dané antuk tetedung. Baik. Woi, mekancing, Cau. Ayo, malu adéng-adéngin. Wah. Pang kabinawa. Misi kéto ternyata. Adéng-adéngin, Man. Jangan lu. Woi. Béngkok. Pang macina kabinawa. Nah, adéng-adéngin malu. Ya, ampun. Sampun tadi. Wih. Ada Ida Batara lu mau nih. Pang mawibawa, pang Gusti Patih. Pang macina. Sané iring titiang yén tan mawibawa kéngkén ngalah musuh. Jang, pajang duwé kéngkén. Oh, jang. Oh, jang, Beb. Duén pura. Nah, jang. Apan sira rakryana masih pawakan musuh, boya pawakan déwa. Sekali patut nika. Yén ana manusa mamada-mada kapan Widi dulu angkat hatah tengning kuda. Yén ada jelema mamada-mada, suah dadi-dadi pagandan Ida Betara, kewenang. Wenang amat budoné. Sangkal bener dini bisa kelawan dadi. Lén adané bisa kelawan dadi, eh. Ya? Tiang. Ayo kita pepacuhan dari pamedal sira. Ayo nggih, kita wantah ngiring ring sepemargan dané Gusti Patih. Kak banci, eh. Oh, nu tiang. Pamargan. Punya apa cucu? Lagak. Eh, cisi dané Gusti Patih. Wéh. Ampura. Negak. Salah. Tiang. Tiang. Siaga, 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 cedanin, cedanin, sira tuanta, pamuji lagi. Sacaten dané, inggih Patih. Apa inggih, Ci? Sira rakyatné kadi napi? Ring dija aliang titiang saih? Lungguh mari catus pata kadang sira tuanta. Yén di pempatan agung cara nyén dané Gusti Patih? Apa haha bungut, Ci? Yén cara di perempatan agung. Aw. Sekadi Sang Hyang Beringin. Adi beri. Di perempatan umah sing ana beringin soalné, Man. Wah, patut kadi i taru bingin. Tenget. Tenget. Sakéwala satenget-tengetnyané. Karon waringin sira tuanta datan luwih. Inggih. Satenget-tenget bingin tetep ngidang ngetisin kramaé, ngidang ngetisin panjaké. Mabener, mabener kadi ling sira ta. Né kedua, cang bola, cang dua. Oh, gitu. Oh. Inggih, terus, terus, terus. Sura dira jayaningrat lebur déning pangastuti. Oh, ungkap. Ya. Tiang. Atangéan, atangéan kita bersama. Inggih titiang, Radén. Duh, uri lampuas ira rakyat Patih. Titiang bangun ngiring dané Gusti Patih, jagi lunga kija niki? Oh, pan ana bersama sira sang saranata maring jagat. Hai. Man, Man. Ratu. Man. Titiang, Ratu. Nduk san campur dané Gusti Patih. Ya suud kéné langsung masedih dané. Mara ningeh orta guminé grubug di Kediri Raja. Aman. Tau, jeg nadak ucem semun dané. Yén kéné sing pantes dané dadi Gusti Patih. Napi mawinan matiosan tata wéntenan dané Gusti Patih? Totong tanggé. Wih. Kéngkén jani ningu. Ngadan ajuang surat isaén dadi Gusti Patih. Mara moni aab jagaté suba nangis. Laksanaté dadi patih dini. Raka. Titiang. Ya. Sungkawa marikanang redaya sira tuanta kaya mangké. Sungsut manah dané Gusti Patih kadi mangkin, napi mawinan? Para wateking pertakjana malatra para sama. Akéh panjak nyama braya mati tanpa dosa. Tuh, Bok. Tu ngranang sungsut kayun dané Gusti Patih. Sira tuanta kasinanggeh pepatih ulang mangap maring jagat Kediri Raja. Suba kaloktah jagat Kediri, é. Né pepatih andel-andel, é, dini di Kediri Raja. Kéwala pas jani ada kabiaparan buka kéné, dané sing ngidang mabuat sanget. Kéwala sudarmani. Wenang apa yang patih balik suanegara? Mara inget dadi patih mabéla pati kén panegara. Kudang-kudang nyama suba mati, mara inget, kéwala sing kéngkén, Man. Yén suba inget, atiné ba inget kén tugas. Punapi mangkin kayun dané Gusti Patih? Mapan ana pemutus ira nang sing maring jagat Kediri Raja. Pisaman dané Sang Prabu. Sira rakryana patih jumujug maring jagat wis pansir Walunata. Oh, jani kemo koné ka jagat. Ka jagat Dirah? Dirah. Kal merangin i Walunaténg Dirah. Au. Do. Do. Marah. Liu pepatih, Kriana Patih Maling Saji mati. Bah. Kriana Patih Maling Madri mati. Jani Kriana Patih Maling Maguna kemu, kal ngudiang ngejot-ngejotang bangké? Adan mulih jakutan kurené. Raga. Dadua patih suwati. Sira Taskara Maguna dateng. Sutindih kaping swanegara, malatra maring payudan, suarga sida kapanggih. Oh. Dipet mati ya ditu, Ida. Suarga né kapanggih ditu. Oh, yén jani dané Gusti Patih kemu mayuda mati saget, suarga kapanggih. Patut. Gus malun-malunan, Anda ke mana? Sampai Maling Madri, Ki Patih Maling Saji mati. Anda ke mana? Raka. Ya. Ayo kita ke ujuan. Doan maning sangawerat tatanan wadih. Aduh, kapining swanegara. Waduh, kaping sira sang naja. Titiang boya ja nirdonang linggih dané Gusti Patih. Sakéwanten titiang nangunan apaké saja dané Gusti Patih jagi pacang mamélaning jagat. Yén saja titiang kasarang nyaman-nyaman titiang wantah ngiring. Boya ja jaya, dipet pradé padem titiang wantah ngiring pamargin dané Gusti Patih. Iya, to énak katangian kita jumujug maring jagat wisman sira. Man. Man. Ya. Berangkat. Ci kan ngelah kurenan dadua. Bener. Jadi kadasan malu. Iring dané Gusti Patih kal mesiat ka muka. Jangan kira. Oh. Terus. Sing perlu kadasan kurenan. Jadi iya. Kurenan sing lah. Berangkat. Loh, ayo. Terus. Lurus, lurus, marga. Rakyat tuh, Patih. Sing, ayo, sing. Kita ayo. Maju ngiring. Yo. Nih. Parakané jual mengiring. Tan pawarnan i lampah sira. Sing merasa. Sing merasa. Sing merasa perjalanan tindakan batisé. Wus prapta maring ancak-ancak sira Walunata. Wih, ini suba madan di jagat Dirah, pang cinawang. Napi cecirén jani Gusti Patih? Ana cecirén yo nantanan wadih. Tontonakena, tontonakena ana taru kepuh, rangdu kepuh maring Cecirén gumi Dirahé. Oh. Gumi tenget. Bener. Au. Punyanné. Dini gén suba ada punyan gedang mentik di tengah kéné. Seko, seko. Ada punyan beringin. Beringin. Sungsang. Oh. Aduh. Maring soring taru ana wewalungan wang raré. Woi. Man, Man. Di betén punyan binginné. Aduh. Tawang ci. Apa, Man? Tuh tingalin ci. Oh. Balung raré. Balung raré. Ada tengkorak raré, mirip né anggona latu-latu kén Walu Naté. Kén orang ci. Tuh. Kén. Tuh sing to, Man. Lampu tuh. Maring madyaning taru ana. Limpa, waduh, jajeron manusia natanan wanéh. Woi. Di punyan-punyané tolih, Man. Di tengah itu. Au. Apa tuh, Man? Soroh jejeroan jelema. Jejeroan. Au. Oh, jeroan lanang kedésan, jeroan. Sih. Sih. Adi. Pasang-pasang. Baru. Oh, kena baru. Pasang-pasang. Limpa. Oh, limpa. Pokoknya nggak ada di. Oh, apa adané, usus? Usus. Usus. Magenep. Usus buntu, usus besar. Ring tungtung taru ana paksi kuat aja lah. Tuh, di menduan, di menduan. Oh, di muncukné. Ada kedis selem. Atuh kedis, kedis selem. Oh, kedis merasa kenibo. Apa? Wah. Raga. Iya. Ya. Ada yang paran kita wedi, kita bangkit. Tiang sing nyeh. Tiang siap. Titiang wantah satuduh dané Gusti Patih, pét pradé padem, pang tiang sareng padem. Lah mangkin. Enak tuh, lapas gitu orang ke Patih. Wah, aku akan wai kawisayan sira ada tuh. Nggih, terus, terus. Nggih, terus. Sairing. Juga. Walu Naté. Hei, cai Walu Naté Dirah. Adi cai nak lo. Oh, nyi, nyi, nyai. Nyai. Nyi. Nyai. Nyi, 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 nyi. Nyi, nyi. Ma bener, ma bener kita ngelarakan Darma Weci natanan wanéh. Saja ji ngelarang ané madan Darma Weci, nawang ji apa kasuksman Darma Weci, dané Gusti Patih nak suba tatas dengan gelarannya ya. Darma Weci kalawan Darma Sadu wenang nunggal natanan wanéh. Mapan panugrahan Ida Sang Hyang Tunggal, tuah Darma Weci lan Darma Sadu. Jadi besik. Darma Weci gegelaran Iwan Rudéng Dirah. Oh. Darma Sadu gegelaran dané Gusti Patih. Gusti Patih. Ah. Manunggal. Anu, kasinanggeh rwa bhinéda maring jagat. Wenang nunggal natanan nu siksal. Mapan ketah ring sakananing jagaté, ada ané madan rwa bhinéda, ada patut, ada kaon, ada selem, ada putih, ada selem, ada putih, ada ganteng, ada bocok. Ah, to kemu apa, Neng? To nak mula ukuran-ukuran. Mana? Walu, kita mati-mati wong tanpa dosa. Oh, astu sing salah laksananté. Hei. Ji mula ngamati-matiang jelema ané sing ada dosa. To pelih adané to. Ngamargiang Darma Weci. Darma Weci. Kéwala nyamaé ané sing ada dosa, sing ada sing pelih, lah pelih, to bakat mati. Itu dateng mangkin matebang panjang Panca Durga gitu. Woi, mirip nyai nyiwi panugrahan Sang Panca Durga. Melekas dadi lima, Nyai. Oh, pan sira Hyang Panca Déwata sih walau duk lawan-lawan kita. Mapan, Nyai, baan panugrahan Panca Déwata, Siwa, Brahma, Wisnu, Iswara, Mahadéwa, lan Rudra. Kata ke Sang Hyang Triyodasa Saksi usih walau duk lawan-lawan kita. Bapa Akasa Ibu Pertiwi. Jangkep lantas gegelaran nyainé, baan dasa aksara, mapan nyai masih baan panugrahan Bapa Akasa Ibu Pertiwi. Mangkin tutu kawisayan sira. Jani bau. Tés kesaktiané. Wan urungan pejah kita pada. Siap kita tekuni dia. Alon, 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 alon. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Becikang tadi, Gusti Patih, becikang. Laskar Madura. Tonton, tonton, sira iki walu nasib. Bangké Walu Naténg tebahan Panca Durga.